हेलो, हेलो, हेलो। हमारे अभय महाराज आचे प्रकारे आपणेन समजायो। अब अभय महाराज केरोच की बा, म काई केनी, मन दुकान बोलावं घ्यायचा। हा। पण हम पूरच। हा। भंडार 1 वाजा लाईट लागली म्हणजे तो ठरवली। हा। पण नेमका अभय महाराज केरोतो की, हा। मंत्रा केरोस। हा। वरज विषय छू। हा। आणि पाटण छेचा। हा। वरज विषय छू झाला आणि बहु मंत्रा केरोस। हा। आणि मग को घोडे पर बेसला आहे बा। आहे बा। अभय महाराज केरोतो, याद करतो आहे। हा। सारो तारो ठीक छ। हा। पण वो माहिती जर किती आवा। हा। महाराज, एवढी अमर कथा बी लिहितो। लिहितो। सुंदर असो बोलवले। हा। आणि आजी पाहिला आपल्या गाव गोच। हा। मुळी अंक लागो, परीक्षित राजान केर श्राप रेवाळो छ। वा, वा, वा। परीक्षित राजान, हा, केर श्राप रेवाळो छ। अच्छा, अच्छा। आणि सात दन कच को भागवत चालेवाळो छ। हा। पण शुक्राचार्य को। वा। शुक्राचार्य छ काई भाऊ? हा। शुक्राचार्य वेगळा छ। हा। आणि ई जो आपण सुखदेव सोडला। हा। कोण नाव? सुखदेव। सुखदेव छ। हा। आणि काही काही सुखमुनी छ। पण शुक्राचार्य वेगळा छ। हा। शुक्राचार्य वेगळं छ। वेगळं छ। सुखमुनी वेगळं छ। हा भाई, सांभळ तू। हा। दोन तो माणूस छ। हा। पुस्तक, हा। तमार कार्यक्रम करू, या खाएगा तो वा खाएगा। वा खाएंगे। आज खाय प्रेम खावाचा। हा। पण तू आज प्रेमेती बोललो छ। चालो। जसो जसो वर विषय महत्वाचा, हा, तसो तसो प्रकारे कार्यक्रम। अरे बाबा। ये तो युट्यूबे मुळे। हा? युट्यूब जर न र, हा, हमार बुद्धीती काहीतरी कर लिया। आंगे जो युट्यूबे परती हटता रोच। हा। 7-8 जणा फोन बंद करगे। काले असं लागूच करा फोन। मग तो मला गाणं ते पाडो बोलतो। दिवशी कार्यक्रम राहणार। हा। मग डॉक्टर साहेब, हा, नीलाबाई, हा। डॉक्टर साहेब सपन केसी का जो येंदूर दोन्ही नाम लिहितो, हा। वो तो नाहीच केलो चालू। हा, वर वाचू रातभर प्रयोग कर कर नाही ऐकलं। जाय तो भामको। हा। हो, आहे बरं। महाराज, आणि आखरी केही ना। वर मनेती केलोच। हा। चालो, विषय तो विषयला। वा। तू जसो विषय म्हणलाच वर मुद्दे पर जाऊ छू। वा। पण भजन आहे सब वा। हा। भजन आहे सागा एक चाहिए सुरे सा। हा। गान गाडू भगवे भाग चाले सुरवीर करे सागा। हा। भजन कसा? मन क्या रोज धर्म से। पकड़ा पूरी आते। हा। खबर चालू विषय पर। हमारे कर में तू जरा हिरी तो हमारे करा है। कोण कोण कसे? हा। हमारे शंकर सरपंच, बोडोना नंबर 4, ये हमारे सरपंच राणा शांती सदा हमेन 101 रुपया भेटी बद्दल धन्यवाद। हा, हा। मनक्यारो जन्म छे ती श्रेष्ठ आणि करण झाले भ्रष्ट। श्रेष्ठ। नारायणेन तीन डोळा छ, हा। पण देव तू आहे। आहे। पण मनक्यान तीन डोळा छ, हा बरं। पगेन आचो दिकाई। हा, येता कतो मत। अभय महाराज प्रश्न छ, हा बरं। परीक्षित राजान सराप छ। हा। पण शुक्राचार्य छे या भाई। हा, हा। तू सांभळ ना। हा बरं। तू शुक्राचार्य छेचा। छे उ छे सुखमुनी करायचा सात सप्ताह सांभळ। हा। पण, हा, ज्याला जंगलाम प्रसिद्ध, हा, परीक्षित होतो। हा। वो टाइमेर पर महाराज। हा। दीवाना घरा मेरो ऋषी वेते। यार सापड घालो तो मोरे गळे मा।वा भाई वा।मोरे बारे मा भोगो भारी कष्ट। विभांडक ऋषीरो छोरा। अरे वा। शृंग ऋषी। हा। विभांडक ऋषी छोरा, शृंग ऋषी। ऋषी। आणि शृंग ऋषी कच को, हा? परीक्षित राजान श्राप दिनो। दिनो ना? मार बापेर गळाम सापडा कनवची केलागो। हा, बरं। मार बापेर गळाम, हा? सापडा कनवची। पण एक जण केलागो ई तो जो तक्षक राजा छ। हा। ई तक्षक राजा? हा, हा। ओतीच केलागो तारो मरण बी है, मरण। ई हाई कैंपस की, हा। परीक्षित है। हा। पण परीक्षित विचार किनो, हा। मन साप, हा, काटच केलो चुनी केलो। हा, बरं। पण ये सापेन म काटे देवा छे। हा। म केलागो मरण छे। हा। काचेर बंगला बंधायो महाराज। हा। जे कच को काचेर बंगलार माई हवा सुद्धा जायनी। हा। हवा सुद्धा जायनी। जायनी। हा। पण मरण केनी चुकेनी। चुकेनी, चुकेनी। जैसे त्याचे कर्म तैसे, हा, फळ देतो रे ईश्वर. ईश्वर. आपण कतराई जरी काई ती गप्पा निघल्या, रिया, रिया। पण मोत चुकेनी महाराज। हा, हा। पण परीक्षित राजा, हा, काचेर बंगलाम रच। हा। पण एके बोरेर माई कच को नानक्या सो सापेर पिला, हा, एक आळी रूपे मेतानी कच को, हा, वो राजान कच को खायेर इच्छा उत्पन्न हुई। हा। आणि जेर कच को होटे पर डंस करच, हा, बरं। आणि परीक्षित राजा मरण पावच महाराज। बरं, बरं। मोत चुकेनी महाराज। हा, बरं। मोत, हा, चुकेनी। चुकेनी। अमर कथा हाणून जायचा। हा। आ भाई जो करतो, हा, ई खूप मोठे टेका मारती ना, अमर कथा हाणून जायचा। हा, हा, हा। अमर कथा हाणून जायचा। एक दन पार्वती कच काई। हा, बरं। आज बी तम देको, हा। सारी विश्वेम फैलाओ नारद मुनी छ। अच्छा, अच्छा, अच्छा। आणि नारद कच को चाडी लगायो, चाडी। लगायो। अरे, अरे, क्यों नारद ना? वाह, वाह, वाह। पड़े लगो यारी पार्वती ने।हा।ए,हा।सांभळ तू मारी बात रे। अंकुश नानू आडे, हमारे भिया समजे, हमेन 100 रुपया भेटी बद्दल धन्यवाद। वाह। हा, चालू विषय पर हमारे खिसे मध्ये झालेस महाराज। बरोबर। हा। हा। काई? अजून, हा, अजय राठोड, हमारे मामा शांती सदा हमेन 51 रुपया भेटी बद्दल धन्यवाद। गणपत गोगा जाधव, हमारे मासा सरपंच साहेब येंदूर शांती सदा हमेन 101 रुपया। पंचीबाई फकीरा आडे, हमारी दादी शांती सदा हमेन 51 रुपया। परसराम रामजी राठोड, हा, राठोड, जाधव तो मारा ससरा। हा। हा। अब इन पिसा म तो भूकंप पिसा कमालो में। हा। हा, वोर कन 25 लाख गाडी छ, हा। मार कन 20,000 मोटरसायकल छ। हा, हा, काई वोर मत कोण मत देव। बोला, बोला। हा। माणूस काका छू? मोटो बापू। काका, हा। मग बोला की जातो। हा। तू कबड्डी बी हाणूस करीस, भजने बी हाणूस करीस। हा। नट नट आपण दोन ना तीन पहिलो नंबर मारीच ना आपण काही। चौथे पण नाही। गाडी पटरी ने जायचं, पटरी ने। हमार शियारी सारखे नाही। हा। म बी बरोबर केलो। हा। तेच कसे भजन बोले, जागे पर भजन बोले सर तेच मांडले। हा। बोली बात बोले, हमार आडे वाळे कळत, तुम्ही कळत रोको। हा, पण महाराज, कारण मनक्यारो जन्म छे ती श्रेष्ठ आणि करण झाले भ्रष्ट। भ्रष्ट। जर एके टाइम पर, हा, विषय समजावा। हा। जर नारद मुनी केलो छ याडी, हा। तू केलागो, हा, बालक्यान विचारी काई? हा। काई केलागो? काई? याडी। हा। सेवा ते तू सांभाळीस केलागो। हा, बरं। पण एक वात सांभळी कोनी केलागो। काई? काई? अमर कथा कदी सांभळी काई केलागो? हा। कोनी केलागो। कोनी केला? अमर कथा जर विय केलागो, हा, तो आज कथा छ केलागो। हा। वो अमर कथा सांभळेती मनक्या अमर वेजावच, अमर। वेजाव। आणि महादेव कैलास पर्वत बेटे वेलो। हा। आणि महादेव कच को चलो आयो। आयो। नारद मुनी चाडी लगान चलेगो। हा। आणि चाडी लगान जायेर बाद महाराज। हा। चाडी लगान जायेर बाद। हा। पार्वती हट्ट पकडली, हट्ट पकड। रे, रे। गाऊ भजन रूपेती गाना, ज्ञान देन सोया वाचिल गिरी। दासू गुलाब राठोड उमरेरा तांडा, येंदूर शांती हमेन 11 रुपया। वा, वा। याडी रे हट पकडली, तीन हट रच। हा। बाळ हट, स्त्री हट, हा, आणि बूढ हट। बूढ हट। याडी स्त्री हट पकडली, हा। आणि महादेवेन केरीच। हा। हे प्रभू, हे प्रभू। मन अमर कथा समजा। हा। ना, महादेव केरोच भेंडी, हा। ये अमर कथा सोपा छे केला। हा, सोपा छे केला। अमर कथा सांभळवी सोपा छे केला। हा, बरं। जोई कथा सांभळच, हा, वो अमर होजाव। पण याडी वातेन कच को मानी कोनी। मानी। मन कथा सांभळू, हा। आठवत करा कोण मन सांभळणू लागत। लागत। मन कथा, हा, सांभळणू लागत। लागत। त्याला महादेव केरोच काई। कथान तोन सांभळाऊ छू। हा। पण ई कथा कोई न सांभळी चाये, कोई न सांभळी। चाये। हातेमाई त्रिशूल छ वाणी मजा आहे। याने आवाज दीपके रुमरा। आवाज दीपके रुमरा। आवाज दीपके रुमरा। एकाएकी, एकाएकी। एकाएकी। रमेश गंगू जाधव, येंदूर शांती सदा हमेन 21 रुपया भेटी बद्दल धन्यवाद। काई वाचन काई बोल लबाड कोण केलो मग? म बी दुरे छे, तम बी दुरे छे, कनेरा छा। हा। 51, हा, 101 रुपया। 101। तू घबरा मत मामा। हा। हा। कतरा देखन बात हाथ आओगी मत। मग सतत कसं बस 8 दनेर कार्यक्रम म भारत छू। भैया कार्यक्रम। काही सण कार्यक्रम मार कार्यक्रम कतरी कता जाय। हा। सासी, तो युट्यूब पे बी देको। वो बरोबर आ रे, चांगले रे, रोमा साहेब आज। ह्या लोकांची हा। हा। म्हणजे हमारी उनी कतरी कता जावाच, तमार काई कतरी कता जावाच काई? तुम्हाला हमारी वो मजा आहे आवाज। ह्या लोकांची, हा? इथे आचेन आचो आचज कच। अन भला, अन भला। अन भला, अन भलाज कच। हा, बरं। आपण दोई जणा मग एकादी आचो मनक्या मरेनू। मरेनू। पण मर जाय। पण तेजो हमार दादा बघो। हा। आज बी ओर कतरा नाम छ। हा। आज बी ओर। हा, बॅनर छ। बॅनर छ। दी गामेर दी महाराज। दी गामेर दी महाराज। हा, बेटे आणि अवघडा कच को थंडीर म अतरा लोक बेटेच कधी जागा चाहिए जाय। हा। का? हा। आचे मनक्या सारू कोई जवाब है ना। हा, बरं। अरे दोई जणा आचो मनक्या मरेनू। हा, मर जाय। मर जाय। हा। अतरा लोक हाळवा करच, करच। वात मत करो। हा। कोई बाटी खाई, हा। कोई पाणी पिए। बरबादी ती सारे लोक ढोर छोडेनी, जागे ढोर बंद करच। अतरा हळावा करच। करच। आणि भारी कास कर। नाही। अरे, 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 अरे. ठीक आहे बरोबर। हा, समाजेम एखादी भिकी आली, पालवाली, तो छुटी। हा, ना, ना, सर। हा। ना, ना, टेन्शन मत लो। आपण ते कोण माहिती? म तो कोनी केलं। तू बोलो पालवा मत काढे, हाते लोकांनी। म्हणजे आचे मनक्या। हा। ठीक आहे बरोबर। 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 अरे, अरे, अरे. अरे, अरे. अतरा आचो मनक्या बरोबर। चार मनक्या बेसे चार मनक्या बेसेवाळो। केरी वाया नातरा हातभार लगायेवाळो। केरी वाया हातभार लगायेवाळो। असो मनक्या। अरे, असो मनक्या बरोबर का? अरे,अरे, अरे, अरे। अतरा लोक खाळा कर। करच, करच। आचे मनक्या। आचे मनक्या। आणि एखादी एक गंगारी तांडेमा मनक्या मरणू। मरणू। मग मर जाय। मर जाय। तुकिया बरोबर? हा, तुकियाच। तुकिया तो कोई छ? काही बघ तुकिया चालूच काही। बोल। हा। भावे दाढी नाम ले सले। झगड़े का झगड़ा विचार। हा। मरगो। ठीक है, कोई तो सत्यानाश जाओ। रोड खानो खराब है जाके। सारी तांडेन सारी चुगली। सारी तांडे बाबा की। सारी तांडो एकडी ना। ये लड़ो या से दीजिए, कोसा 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 फेरे, सारी तांडे कोसा कोसा फेरे। आसो मनक्यान मरणू करतानी। वाह। बाई मनक्या सदा कडकडा मोडच। मोडच रे। बाकी तो पर छोडो। छोडो। बाई मनक्या सदा कडकडा मोडरीच। हा, ओर सोबत सात फेरा फरन आई तो सदा कडकडा मोड। आणि तमारा तमे स्टेटस एक दिते भी। हा। रमेश भिया नाक मेलो छ। हा। बकम लोक नाक मेले। हा। तो तमारा रेवंत रेड्डी कचो मरगो करतानी तमार नाक मेले। हा, काई, काई तम पिसा खालो, बोलती कोण काई? हा, काई चुको तमारो। काई सर, काई नहीं चुको तमारो। हा। काई काई पिसा दिवस को ले लिया, ले लिया, ले लिया, पण आता रे। पण हमार मुख्यमंत्री, हा। बढाई करता कोनी करो। हा। कीमती खालो चुको बेटा। काई करो चुकोपण मिना मिना 2000 रुपया देरो। लाडकी बहिणी खुश छ हमारी। ये किती, 2100 रुपया दिनो कोनी। हा। 2000 देरो दे। हा, पण जास्त ती जास्त माटी मेला पाडो। अबे रघु 11000 में के काल म दिवसी चलेगो। चलेगो। हमार 26 तारीखेन, आपण 26 जानेवारी कचो झंडा दर्शन कचो, हमार पिसा पडे। हा। अन म दिवसी नु, हा? सबर के पिसा खाते पडगे। फटके महाराज मोबाईल मेसेज वाज। मेसेज आवगो, म घर फोन लगा। झिलकरी केनो तमारा आवगेच काय रे, मारा आवगेच। मसा पण कशी घर लगान को। हा। मार बाई मनक्यार नाम वर्षा असं। हा। म को, वर्षा? हा? 2000 रुपया आवगेच म को, मुख्यमंत्री होटो पिसा काढरोच म को। हा। सब के जान काढ म को। हा। बँकेम, हा। केसातच बँकेम चलेगी। चलेगी। म दिवसी ती 12 वाजता तेरी। हा। भजन करन आयो। आयो। आणि म परती फोन लगाई। हा। इरे का लागो? हा। म का लागो, बारी सुख लागो। बँकेम खूब गर्दी इस के लागो। सांझ आए, दन मन डूब जाए तो लागो, चावळ मावळ दाळ माळ वो देस के लागो। अभी इना काय करा लागो। फिर अंधारो वे तो मुझ मारी आरी। म्हणजे आत्मा, मासी ने तुम्हारी इज्जत करो पडी। म्हणजे तो धागा तो को म तो चूक करगो। आणि कोनी क्यों? हा। मन करा, पिसा काढे टाइम आए के लागो। हा, तू सांझ वाला मन दाळ मारो डूब जाए के लागो। मारे आगे भेजरा कोई करना के संसार का ना। आणि कोनी क्यों? हालो की। आज भी तम देखो। हा। अब आंध्रा में बाई मनक्यान टिकट फ्री। हा। बाई मनक्या बसे माई। इंदुरी बारी बुच्छ। 2 किलो तो कोण इंदुरच। ये हाटे जारी म्हणजे सांज डुबतू आरी। चावळ माटी मनक्या रांदरेच। हा। पण काही मला एकदा भजने गो, म घरे घरे मुळा देक गो, माटी मनक्या हात रांदरेच। ह्या सर। पण ये रुपया वाढाले नाही बाई। एवढी राहते ती, राहतेच नाही। हा। पण एकदा रात बाहेर लावा जरा। हा। आपणे समान रेव लागच। हा। आपणे समान रेव लागच। हा। आज भी तम देखो, वाया माई भी रोज रोज रात से। हा। अब लागो वाया। वाया। अब वाया माई रोज रोज रात से। कास, हा। कह दू काई? हा। तो भारी कास कर रही हो। हा। आपण माटी माटी तो दूर रे जारेचा। हा, वो गुबरार गुबरारच। हा। आणि वो वेतूर बापेन केरी। केरी। इरे। हा. तू जर दारू लावतो तो डीजे पर जायचा. निदान 8, 9, 10 वाजता ती घरे वाट पकडायचा. वो दारू पीती तो रात्री चो. हा. तमारा दोडना में छ पिया. एवढी छेनी, एवढी दारू सोगन खातो तो छेनी, मन मालम छ. ये तो दोडना माटी तो पिएनी. हा, पण बाई सुद्धा पिएनी. हा, हा. एवढी तीन चार जणी. एवढी तंटामुक्ती छ तो काही मला तीन चार जणी कूस कर द्या. किती? हा, म्हणजे सरपंच काका मारच करी बेटो छ. अरे भारी कास कहो. हा. अरे गुबळा गुबळा बेचा अच्छा. हा. अरे भारी कास कहो. हा. बेटी, ऊ तो पीव तो पीव. ये तो पीव नको पीव. दुसरं पीनी आणि शिकाव. हा, वो काय केलं? काही नाही रे मादी. काही नाही रे मादी, गोड पकडत दाबू करत छ. हा. काही नाही रे मादी. ऑपरेशन वाळो जीवडा छ, थोडा थोडा लेती रे लोक. तमारो सत्यानाश वेजाओ. खारो खारो करा. तो पीरी, तो पीरी, पण दुसरेन पिरारी. खरंच का दारू पियेती ऑपरेशन टेका आवजा. पछ डॉक्टर काही गरज नाही तो. हा, तो पीरी, हा, पण दुसरेन बिगडारी. हा. तर हमार वर्ष काय करे. हा. हम जास्तीत जास्त मोठा प्रेम जायला. जायला. हम जास्तीत जास्त हा. मोठा प्रेम जायला. जायला. हमार कमवणी कमी, हा, खर्चा. आणि खर्चा जादा, खर्चा. जादा. हा, समाज प्रबोधनेर गरज. हा. बाई माटी, समाज प्रबोधन विषय आचो छ. हा. विषय आचो छ. मतलब, हा, मुकाबला करतो तो सारा दी उठून घ्या. हा, पण काही करा, हमार आपले उगाच नाही. हो. हा. डुंगर दरिया बोर्ड शेर करा कच. पण मायरो पडरो जको कुण ओळख कच. पण हमार माई बडे वासी गुणा खूप. कारण बातमीदारीच. वा. कारण खूप सुंदर आसो कार्यक्रम वेरोच. हा. काहीतरी हमारो दादा भाग्यवान छ, आसो कार्यक्रम वेरोच. वेरोच. कारण शांत पार्टी सामने वाला. हा, बरं. नारायण तारू आडे, हमारे काका शांती सद्धा मन 51 रुपया भेटी बद्दल. हा, तू 10 रुपया दे रे, तू ही दे रे. 20 लकरे मोतिया. फोन पे मारच कस नंबर पर. इदू, हमारे दादारो पोतो, इंद्र शांती हमेन 21 रुपया भेटी बद्दल धन्यवाद. कारण सेवा भाया जेता बेरो आशीर्वाद. आणि वो टाइम पर मार विषय समावाचा, मला क्या मेट्रिक पिला आणि विषय सामू आऊ छू. जना याडी पार्वती हलू घ्या रे बा. हा, हा. म तोन कथा समळाऊ छू. हा. पण एकांतेम जाणू लागे, एकांतेम जाणू लागे. आणि दोई जणा एकांतेम जाये बाद महाराज, हा, जसो डमरू बजाय, हा, पखेरू वडगे, हा, पखेरू वडगे. वडगे. पण, हा, एक खोपारे माई कचको तोतार कचको विंडा र, तोता आणि मैनार विंडा र, हा, आणि विंडान कचको छोड देताणी पखेरू वडगे. वडगे. अमर कथा महादेव केतो जारोच. हा. आणि पार्वतीन केरोच. हा. म जतेताणू कथा कूचू, ओताणू हुंकारा भर. ओताणू हुंकारा भर. हा. आणि तू हुंकारा बंद कर दिनी, हा. तो म कथा थांब देऊ, कथा. हा. आणि केयेन लागे. कथा कांई केयेन लागे. केतू केतू पार्वती माता हुंकारा भरतू भरतू आदे माई सोगी. सोगी. सोते सात, हा, ओ कथार आवाजेती कचको, हा, ओ विंडा माईती कचको पोपटेरो पिला निकळो, हा, अन हुंकारो भरेन लागो. हुंकारो. जसो हुंकारो भररो, भररो. अन महादेवेर कथा संपगी. हा. अन पार्वतीन कच, पार्वती, हा, कथा कसे लागी करा? हा, कसे लागी करा, वो तो ना सारी रात. जना पार्वती केरी, प्रभू, हा. फक्त आदीच कथा सामळी करा, बरं, आद मन मालम छ. मालम छ. बस हुंकारा कुण भरो करा? हा, हा. अन तिसरे नेत्रेती देखच, हा, तो बाजूती कचको तोतार पिला हुंकारा भररो. भररो. जना महादेव कच, ई अमर कथा सामळ लिदोच करा. हा. आणि अमर वेगो. वेगो. हाते माई त्रिशूल लिदो ना. लिदो. आणि भेटी झाला. हा. आणि व्यास मुनीर कचको बाई व्यंक्या. हा. जेन वटिका केरेच. वा, वा. व्यास मुनीर बाई व्यंक्या. हा. वटिका, हा, आंगोळी स्नान करताणी कचको वा, वा. तुळसीन पाणी नाकरी. हा. पाणी नाकते सात एकाएकी कचको बगाई आई, बगाई. आई. आणि जसो बगाई बार, हा, वसो कचको तोता, हा, मुखेरे माई चलेगो. वा. आणि मुखेम जाये बाद महादेव कच. कांई? तू, के लागो, हा. जतेताणू बार निकळेनी, निकळेनी, ओतेताणू म आतच रूचू, आतच. हो, हो. पण एवढी, हा, सुखमणी केनू धन्य भेन. वा, वा, वा. आणि भारी भाग्यवान येतो रे भगवान. हाय गो. कोनी निकळो घरात भाई रे. जना व्यास मुनी केरोच मागे रे. वा, वा, वा. आज रात्रे तपस्या करू छू तरी तार भेट हुई कोनी मन. हा, हा. आज, आज कांई मार भाग्य, मार घर आयेची तू चालन. वा, भाई वा. कांई करू छू रे भगवान. कांई करू छू रे भगवान. जेन आपण मत्स्यगंधा केराचा, मत्स्यगंधा. हा. जेन सत्यवती, छोरा कुमारपणे माई व्यास हुयोतो, व्यास. वा, वा. वेद व्यास हुयोतो नी? हा. ऊ वेद व्यास आवडा भाग्यवान. हा, हा. अतरा वर्ष तपस्या किदो के लागो. हा. महादेवेर तपस्या किदो, महादेव मन दिखायो कोनी. हा. आणि आज मार घर बेटो आज के लागो. वा. भगवानेन कच, भगवान कांई लागो. कांई लागो. जना महादेव के, बेटा. कांई? मार घरेती के लागो, चोरी करेवाळो गो, तार घरेम घुस मेलो. हा. जना व्यास मुनी हासेन लागो. लागो. भगवान, हा, तारकनती चोरी वेगीच. वेगीच. तारकन छच कांई करा? कांईच करा. तारकन छच कांई? कांई. वाघेर खालडो. हा. लगाय करा मणक्या राग. राग. पण रे अनुघरचे. मजा अंडा मजा अंडा. हा. बेस नदी. नदी. तार कनती चोरच वेगी. तार कनती काही वस्तू चोरे वाळो. काई छ केरे लागो. हा. मार अमर कथा चोरन सांभळी दो, चोरन सांभळ ले दो. जना आजी व्यास मुनी कच को, हा. वेद व्यास कच को हासे लागो. हा? काई वेगो भगवान जी लागो. काई? तो देवेर महादेव कच के लागो. हा बा. तू अमर कथा सांभळते साधून मारेन जारो छी के लागो. मारेन जारो. अमर कथा सांभळते अमर वच के लागो. मन के भगवान के लागो तू. हा. ई जो तोता सांभळो छ अमर कथा केरो. हा. पण सांभळे ती अमर वच. पण तार हातेम कु मरिये, तार हातेम कु मरिये. तार अमर कथा सांभळ देरोच के लागो. हा बा. आणि तू अंजना मारीस, तार अमर कथा खोट वे जाय, खोट. वे जाय. जना भगवान वात केरो जो बरोबरच छ. हा. वात केरो जो बरोबर. मार अमर कथा सांभळे ती अमर वेगो छ, मरेनी कळा. हा. पण आब नेमका कु करू लागो. हा. जना महाराज, हा. केरी वातेन मारे नी. हा. आणि सुखमुनी कच को भार निकळे नी, भार. ओय हरीर कच को पेट, कच की दर मोठे वालो कोनी हरीर त्रास वे लागी. पण द्वारका नगरी रो कृष्ण भगवान भेला. बदन बदन कजको प्रवचन कीधो तारी भेला। ओय लागा होतो सुका मुनी रे। ओय लागा होतो सुका मुनी रे। काय मागणी। छ तरी काई. काई? जना सुखमुनी केरो भगवान, हा. मै प्रपंचम कटाळगो करा. हा. मार कईक जन्म वेगे करा. वेगे करा. मार कईक अवतार वेगे करा. हा. मायाती मन डर लागच. हा, बरोबर. मै नरके माहित रे, नरके माहित. बेटो, तू भारा न करा मत, तू जताई भार आईस. आईस. उता उतार करा वार दिन. हा. अन तोर मायाती डर लागच निकला. हा, निकला. ये माया बंद करना कुछ, बंद कर. ना बोलो. आणि पुराव मेरे पुराव मेरे. हा. एवढी ती हमार गोरमाटी में आणि किती माहिती? की? और पुराव दिनी किती माहिती? हा. आणि असो पुराव दिनी. कसो दिनी बोली? एक ही मेरी तुम्हारी गोरियो। यार बगला फलके रवे रवा। एक ही मेरी तुम्हारी गोरियो। तर हमारे चार विषय पर सुनील अमरू जाधव येनेरी सामती हमें 21 रुपया भेटी बद्दल धन्यवाद. वा, वा, वा. लक्ष्मण धन्नू राठोड येनेरी सामती सुद्धा हमें 21 रुपया भेटी बद्दल धन्यवाद. हा. चार विषय पर हमारे, माझं आरोप नाही काय? अरे, हा. ये वजन किरणबाई, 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 किरणबाई. हा, किरणबाई नकुल, किरणबाई नकुल राठोड, डोडरना नंबर 1, डोडरना नंबर 1, येनेरी सामती हमेन 50 रुपया भेटी बद्दल धन्यवाद. बालू मंगीलाल जाधव, हमारे मासा ससरे सामती, एक तो वन पगार कुठं उठो, परवा दी 8 वाजता ट्रॅक्टर झालं. पोलीस रस्ते बार मासा ससरे. आणि भजने बाई भारी कंजूसी करे. काय? हा बरं. हा. हा बरं. हा. बरं. रोज रोज परवाती ट्रॅक्टर सोबत ले जाओ. अरे काय जी, हमारे मासा सामती सुद्धा हमें 21 रुपया भेटी बद्दल धन्यवाद. हा. पण कळजाळो. हा. हा. भजनी. हा. कळजाळो. हा. आणि न कळो तो काय होतं तुम्ही केलं? हा. येस दंस. येस दंस. मला लबाड कोणी केलं? मला लबाड जर बोल रही हूँ, युट्यूब पे मला लबाड बोल रही, हा. बघा भजनी लबाड बोलते भी, हा. तर मी टन टन वात खरं वात केली. मला लबाड जर बोल रही हूँ. अब वरण आपलो काही इच्छा आहे. तू टेन्शन मत ले, तू मरेनीस. मला लबाड काही बोलू नाही, तू मरेनीस. हा. मला लबाड काही बोलू, येस दंस. न कळो तो काही मतलब नाही, भजने माहिती के तुझी बारे बाबा महाराज बोली. हा. उदुरे त्या वेळेस मकनी असू. हा. आसू भजने असू. मस्त भजने असू. हा. कोणता काय केलो ची बस? आपण मस्त बोललो. मसालो छ. आणि एक तो, हा? वो येऊन जाऊन मग कती गुस्सा मोडो. हा? तुम्ही भराय विसावा जायचं. हा. कती गुस्सा मोडो. हा? हमार दोई भरवाय, मग कुछ नटके नहीं, दूर वाय हुए हुए काय. काय मेरी तू ये. आपण धेर भरून उकळी फुटू दे. हा. पण कधी कधी थांबलो छो. हा. हा, काय हमार वाया हुए हुए कोणी काही बा. हमार भाई वाया हुए कच, हा. हमार सगाई हुई कच, हा. हमार हाल हुई कच. हा. आणि नटके अंतम तिन्ही भाई करी दे, वेगो. वेगो. मतलब ये तो छोरी कोई बोलते थे बेटा. हा, तुमची तो काही जबरी तिचा नोरा की तो तुम्ही. हा, बाबा. लांबेर लांबो, पगु पडो काही तू लांबोलच हा. छोरी तो. एनु देरे दे बोले मग खरं बात केली. हा. मग एनु जाता नाही होतं कसं माणूस पुरा मादी नो. हा. मको वकील रे तो, चाहे मास्तर रे तो, हा. चाहे SP रे तो मको, PSI रे तो मको. मग किती ये मको मीनार मीना पगार दिए मको. हा. आणि ये दोई भाई जो से नी मको. रातन रातन दिए पिसा मजा आस मको. हा. बारेन देखेनी, एकेन देखेनी, परभाती राड देखेनी। कांई देखेनी। मार भरोसे दिनेस। हा। नाही, भरोसे दिनेस। तू भजन बोलून टाका, दिनेस कांई। के भरोसे दिनेस? हा। त्या झिला फाटा। नरसवार म्हणत तुझे माझं नाही. तू आज खावस चोटवर। पासवाडी तुटली, पासवाडी तुटली, जे मारे साहेब, ये बसू तार संपती। हा। मारेनी, फिरेनी। मारेनी। तो थांबी तोटाने रांगले जाम तसा। हा। मारो तो एक नहीं पूरी। हा, कुटा खालेनी गाव अपना हाथ के ही। का? कांई नी, जर कांई वेळा केतु कांई? हा। एक दन छ। हा। फेब्रुवारी एक दन छ। एक दन छ। 15 फेब्रुवारी तारीख तो। हा। हा भाई, आप 13 तारीखे नीलावे जाने मिलुस मागोलार। हा। 14 तिले मिलुस प्रति। हा। 15 फेब्रुवारी तारीख ले तो। अब आपणे साम करो। हा। अब आज भी भजन करूं, परभाती करूं। वो 15 फेब्रुवारी कांई कर मेले? हा। नाईटेर कार्यक्रम रकाड मेले। हा, परभाती। तिने लोगु बोले ना। हा। अन तिने दी ते छुट्टी। छुट्टी। हम कांई कीदे, गाडी पर करना जाय, रात करना होता, करता, दूसरे कार लेदे। लेदे। भाडेती कर लेन चले। चले। मार बाई मनक्यान जियो फोन देना मेलो। हा, हा। हमारी गाडी छ। ये कर मोटो टच फोन। म्हणजे फोन पे मारू कर, हमार तारीख 13,500। मार बाई मनक्या कन छ जियो फोन। जियो फोन। मार कन मोटो फोन छ। मोटो फोन छ। हम दिशा दे हम बाहर रहा। मोटो फोन। परभाती 8 वाजे। हा। हम गाडी म खराब लीटर के। लीटर के। उतरा म मार बाई मनक्या फोन लगाई। लगाई ना, कसे फोन नंबर दाबी। मन केरी। हा। आओ। आओ। कत छो तम के लागो। हा। म सपड केसी छ के लागो। कतेती। मन कांई वाला मेर पेटे म गला हो जाय। हा। म सपड केसी छ के लागो। हा, कतेती बोलरो छी के लागो तू। म को, म उंदरीती बोलरो छूं म को। हा, मातरी गोरदी चुक लागो तू, मग उंदरीती बोलरो छी के लागो। घर आजो के लागो। अब वो तांडेर नामज रे उंदरी। उंदरी। वो तांडेर नामज रे उंदरी। हा। अबी तम यूट्यूब पे भी सर्च करो, तांडेम भी जा सको। बाई वात पकड लीदी। मार बाई मनक्या वात पकड ली। मातरी गोरदी चुक लागो। तू कुणसी उंदरीती बोले, उंदरीती बोलरो छी के लागो, पेलो घर आजो केला। ये गावसी भजन बोले जारो छी, कांई के लागो। अब वो गाडी म घरेम छोड दीनो। हा। दाडी मार बाई मनक्या मन एक गिलास पाणी, हा। एक टोकरी हात पगे धोयेन देदे। हा। एक गिलास चाहा देदे। एक लोटा पाणी देदे। वजन कांई जसे 50 एक काटे मुंडेन कट वे मुंडो सुधार म। हा, बांगिया की कारण दी। म को, कांई रे? हा। अरे कांई मालम छ के लागो? हा, वो उंदरी। उंदरी घरे ना तो इसको ताजो करा। ताजो करा। उंदरी तांडो छ म को। हा। मन मालम छ के लागो। वो उंदरी व्यतीत कुरस। वो खाई पामणो काळू येई। हा। हमार लडाई, लडाई पामणो काळू येई। हा, वो हमार लडाई पामणेन जाणू। हा। तो बेटा वो दन पामणा आओ। केरो भेद नी, वसोच। हमार लडाई आंग न मार। हा। पामणेन मार, म तो सपड केसी। हा। अब म को, मार बाईन के मन आजी सोगन घाल मेली। हा। इदर का लागो। हा। उंदरीन तो इतो तो मत बोल के लागो। हा। उंदरीन तो इतो बोल मत। बोल मत लागो। म को, वेगो कांई? हा। कांई छ के लागो? तू उदर माटी आंग बोल के लागो। हा। तो तू दी बापे के लागो। मजर बोली के लागो। मजर आंगे दादी बोली के लागो। मती बापे। मती बापे के लागो। हा। उतरा माई पामणा आओ। आओ। पामणेने म को, हमार तो इतरा लडाई आंगे मार। मार। पामणेने मारे नी छ म को। हा। बोटी तो लाणू लाग, लाणू लाग। 100 रुपया किलो मटन कसे लावू म को। हा। सपड केसी ताने म को 60 रुपया देने को पाव किलो बोटी लिया। लिया। बाई मनक्यान को, कांई म को। हा। रांद केदन। हा। रांद केदन तू तो दी बापे रुई बापे। बोल दिया ना, कब का ई भजने का लडी। जसो भजने भजन जोड जो कब कांई? हा। असो कब कांई? कांई? ये म को। हा। याडी छेनी, बाप छेनी, छेनी म को मार कोई। लियायो छूं बोटी करावो, ये रांदणू कोई करावो। पण बोले रे पको छी। मार बाई मनक्या हम केर बोल बोल के दे। ये, पामणो आचे म कसे नहीं दे, कर को सपड केसी बोले। बोले। कसे बोलस? और माटी जात्रा एक रोज केला तो मकई भादरी सोबत कांई केला? तू भजनेम तू पडती खप कांई। हा। या केला गा। हा। सासू छेई, ससरो छेई, छेई नणद नणदोई। लियायल बोटी करावो, ये नानकी नानकी डोळी कर देणू कोई। पण बोले रे पको। हा, बोले रे। मुई सपड केसी करता ही बारीक बारीक कर दियो। हा। करे बाद। हम खत खत नगा उकळगो। उकळगो। पातळी सडके चपाती कर राखी। मस्त नगा रांगा की। क्या दे? हा। इदर। हा। पामणे लेला। तू ही बाटी खा ल के दे। हम कसे? और कांई जीवे ना तो भाई। पण हुई भादडी। हा। इदर के लागा। हा। सासू छेई, ससरो छेई, छेई नणद नणदोई। सिंगोत नगा करावो, ना हम खाले कोई। पण बोले, बोले हमार को छे। छी। वो पामणे को चालू। चालू। आज कांई उरकाय छ। और कांई खाय छ, खा ले मग। जतरा। पामणे मसाला को, हा। मसाले बाद। पामणे 10-12 वेळी आगा उघाली, 4-5 वेळी देदो, खा ले। हा। खाये बाद मई मिस करो। हा। इदर रुको। हा। याडी छेई, बाप छेई, छेई म को और कोई। हा, हनी नगा पडे, हा, खाले कोई। एक। बोले रे पको छी। एकी माई पॅसेंजर ना काम छ। एकी पॅसेंजर ना काम। गडी खागे खायेर बाद। मार बाई मनक्या विचार कीदी। कीदी। बेटा, गडी तो खागेच केला। खागेच केला। नगरा नगरा रकाड मेलेच केला। हा। पण बाजू ती हमार दिशा अंदर गली, लडाई करतो तो डोकरी देखनी, हमार बार नानी सासू पण। हाँ, हाँ। तो भारी कास केरी। हाँ। शेर लडाई देखली। हाँ। आज थोड़ी कुणार को काई लडाई। बापू, तू रोय लग जायच, हटिया। डोकरी केरी, डोकरी। ऊच केरो छूं, ऊ डोकरी रोयच, तू रोय लग जायच। 4-5 दन लडाई वेरीच कला। हाँ। तू माटी कोण न बाई कोण? तू रोज रोज भजन बोलेन आवच काय को? म्हणजे मार नानी केरी। हाँ। इधर बेटा। हाँ? तोरा अगेन बोले चाक ता बाई लागे बोलो। मा नाम ये बोल। मा अगेन बोल को, बोला अगेन बोला। बोला। तो बोलेच कला। हाँ। एक काम कर कला। काई? दाढी करा को तू, हेटर नेरू, धोळा जिगर, धोळा लग्या करे। हाँ। ऊच के लागो, नेरू। हाँ। जसो आबाई महाराज आपणे 3-4 महीना। हाँ। धोती पेरे। धोती पेरे। हाँ। बाई मनक्या तू बोलेच तो मुझे कुछ, कुछ चला। चल इधर। हाँ। पण एक काम कर। परभाती जल्दी उठ। परभाती जल्दी उठ। हाँ, अंगार सळगा। अंगार सळगान। हाँ। अन हाते माई लेला को बीडी लेला। लेला, पाणी। पीऊ करता न बाई मनक्या पाणी जाय ना। हाँ। धोतीर कासळा काड। हो। ये भोबरो मेल ना। मेल ना। पण देखा के लागो, तार बाई मनक्या का बोले? हाँ, धोती का बोले, देखा। धोतीर कासळा काड नाको। हाँ। भोबरो लार मेल दिनो। हाँ, नी। मुंडेम बीडी पीये लागो। हाँ। अन मार बाई मनक्या पाणी भरन हनु होटो आई। आई। अन मार धुवाडो चालू। चालू। अन मार बाई मनक्या हनु बाजूतीच केरी। हाँ। बीडी धुवाडो आंगे निकळे। हाँ, या धोती पातळ होती। धोती का जो मदरे मदरे बळती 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 जारी, पेरा धोती। आ, पेरा धोती, नागमणी धोती। नागमणी धोती, ती धारो पाणी आए, तो इतना बोली तो तरी बी पाणी समाळ। नागेर धोती। नागेर धोती, आते ती बेसा कुणी देख ले। धोती सारे। आते, आते, आते धोती माई पातळीच। बोली आते ती बेसा। धोती ला कासा में बोल, बरी। बरी। अन मार बाई मनक्या पडतीच केरी या। हाँ। आ मरच माटी कला। हाँ, मरच कला। अन भारी कास केरी। हाँ। या। हाँ। माटी तो बीडी पीरोच। पण धुवाडो लारे लाती आरोच। या, तांडो मरच कला को, नक्की भजन बोल। बीडी धुवाडो आंगणे निकळच कला को। हाँ, पण मार लारे को निकळ, मार माटी फूटो मूटो तो पुरगो कला। सफर कैसी आई? आई। और भाड़ा के पुरगो को, कसी के पडगी को। पडगी को, या। सफर कैसी, पर काई कर? हाँ। ये अडी कला को। हाँ। आता धोती भैया, धोती। भली बडे रे धोती, पण अरधर बोल रही थी, कोनी तू अरधर वेगे, आप तो बोली थी मोती। समज गो? ये छाती फूटी। न कळे की म्हणून उस्मान। हाँ। न कळे तीवो बच्चा। वो बच्चा। हाँ। भजन करजाय सारू छ। हाँ। भजन करजाय सारू। करजाय सारू छ। हाँ। आणि खूप आज व्यक्ती आपण इथं आता भेटे वेळेच, कारण वेळ खूप आगाच। हाँ। आजी दुसरे फेरा, म्हणून 5 मिनिटे कम देण्या की तरी चालच। क्षमा मांगू छूं टाइमेती। हाँ। बोलता बोलता टाइम वेगो। हाँ। पण आताच कार्यक्रम समाप्त करतो छूं। हाँ। जतावाजी गेला। वा भाई। अरे बापू रो नंगारा। हाँ, हाँ। होता सतेरो। वाह। जाता सतेरो जोर होता। भडक जाय रे चोर होता। सदा जाय रे गोर हानू। जय सेवालाल, जय सेवालाल, जय रघुवीर।